Сайре дика хийла шун массане. Хьамди, фу деш да массане, хӀара могаш-маьрша? Со вай теплица чу. Со мухобойка хьажийна устагӀан. Е мозий да укх чу. Ераш мичахьа хьажа хьац, цунна дукха да. ТӀаккха дихлофос теха ераш доаде яхьац аз. Сайна бӀарг мел байнар, бийна пхьан цунах гӀолла цхьа дехьа баьлар. Доаде дазараш. ТӀаккха сибазех лаьца. Ер вай теплица ер. Ер теплица я аьнна хьаяь хӀама яцар ер, кӀоригаш яхаш, гурахьа хьалкхе ца кхоаеш са уж кӀоригаш, зӀамига хи йисараш, мича хьоге ца ховш, духхьал хала да-кх хьона, айхьа мел хьийга къа довш хилча хала ма дий, фу дергдар хьо аьнна, уйла йича, ер морг хӀама хьаергья вай хьа аьнна, иштта хьаяьй сона ер. Ер йӀоахал пхиъ я, шерал кхоъ я. Кхоъ совгӀа хила мег. Укх чу хьаяьккхай, бакъдар аьлча, дукха котам кӀориг хьалкхийнай укх чу. Москал, котам, боабашка, гӀаж, укх чу хьалза хужа, масайтта бӀаь хьалкхийнай аьлча, шуга дӀаала ховргдац сона, ну дукха кхийнай. ТӀаккха укх шера беш дӀамийна яр аз. Доацаш хилча а, къа чӀоагӀа хьийгадар сона, бакъдар аьлча, дика ма дий. Ведрашца а 5 сахьат даьлча Ӏийна хьалгӀотташ, из малх арабалалехьа беш йоккхо йийнаяр дӀа. Из шишша ведарца из хинаш Ӏочукхухьаш, шланг Ӏокхаччацар. Хьалла эгӀа. Ӏочукхаччац. Ӏочукхоаччача, хьо из де эттача, из шланг Ӏомалийтта, цу наькъа тӀа мел йолаш йола хӀама цу шлангаза хӀалакйоаккх. Цу гӀара аз цхьацца йола хӀама аш харцахьа йийнаяр дӀа, е ца езача метте йийнаяр дукха дӀа, бакъдар аьлча. ТӀаккха, ну, хьатӀадоагӀача хана кхел рузкъа хуле, да, Дала аьнна дале, хьадаьд аз укх шера. Укх шера айса даьр да дац аз, кхел рузкъа хуле, Дала аьнна дале, дӀаювш хуле. ТӀаккха иштта клеёнка тӀатеха, иштта хьакийчъяьй сона ер. Укх чу ер пишк латт. Дахчанца а, хьай безам бале, болх бе йиш я хьа цунца а, хьашт дале газаца болх бе йиш я, хьай раьза волча тайпара болх бе йиш йолаш я из. ТӀаккха аз фу даьд, е укх сибазаш, дукха пайдана сибаз даьккханзар аз къагӀан тӀера. БӀаьстан яхье дӀадийнараш, хӀанз гурахьа нах бешамаш чуэцача хана кхаччалца даьхка. Цу хана геттара зиз теха, геттара лакха денна цхьа хоза, иштта дӀаийттар кхераш. ТӀаккха Даьллахьа, тӀехьа хьайоалаш хила еза-кх, тӀара йоалаш йола хӀама, аьнна, гурахьа хьайоалаш хила еза-кх, аьнна. Кхо ма хеташ, зизах хьалдизза дар кхераш. Иштта ведараш, ши ведар яр са кӀезиг-кӀезиг еха кӀалхара. Укх шин ведра чу лаьтта, къаьнара кхоъ, ферс из васа дел, гӀум, дахча даьга тов, кхо даьга тов укх чу. Из Ӏочуетта аз, сов дукха ца йотташ, иштта хулар хургда-кх шуга, Дала хулийтар аьнна, иштта кхо-кхо ӀочудегӀад цхьацца ведра чу. Но са уйла, нигат фу долаш дегӀад, овлаш хьагӀан даьнна ма дий акхар, иззал даьгӀача. БӀаьстан яхье дӀадийчараш зӀамига долча хана, гурахьа яраш хьа а даьхача, тӀаккха агӀара овлаш шоай хургбар хьагӀан баьннаб. Из уйла, нигат долаш, сай Ӏаьдала кхо-кхо ӀочудегӀад ер аз цхьацца ведра чу. ТӀаккха кхо-м чӀоагӀа цхьа аш ца ги со, бакъдар аьлча, со могаш хӀама дӀакхессац аз, ца кхессача хьож со. ТӀаккха цигачара Даьллахьа, дӀакхесса ма дезий са ераш, хургда-кх аьнна, кӀоаг баьккха коа латташ, из лаьтта дар, Ӏаьржа дика лаьтта. Из аз яхача кхы а кхоъ хьадаьккха, кхы а кхоъ дӀадийттад аз. Ялх. ТӀаккха утӀа ший, хьажал, укх оагӀорахьа дисараш, укх оагӀорахьа малх хьачубоал, сийрда е. А дехьа оагӀорахьа аз ераш, е ведраш Ӏоуттача хана матар дахадар. Дерригаш матар дахадар. Ой, хьакъайла синца. Яйх, е тахан селхан е чӀоагӀа хоза денош, алхьамдулиллахь, укхан чӀоагӀа хоза латт-кх. ТӀаккха ераш цхьа 10-15 зӀамига хьахулаш латт, сибазаш дар агӀар тӀа. Уж иштта матар дахар. Дукха делахь, дукха луш латт кхераш, аьнна, аз уж хьадоахаш, сай беша хьалмалугӀача хана, да, сай гезарошта шиъ луш, кхоъ луш, царна дӀакхелаш, уж дӀадоладаьд аз. А ер цхьа сибазилг цхьа чӀоагӀа хоза бехцар дар ер, уж доккха луш цӀий да дӀаэттар, Дала ба хоастам делахь. Цхьа хӀу дакъа агӀар яха, аьнна, гӀадиха. Уара хьалдехьа яха, хӀанз малх хьачухьочу агӀан, уара хоза хетта агӀан. АгӀан юха гӀаьнаш хьахулаш латт, гой шоана. ЧӀоагӀа дог делла са агӀар яха, алхьамдулиллахь. ЧӀоагӀа Дала хоастам бу аз, са сен паргӀатта сунна бехцар хьан бӀаргийча. Хьажал, яккхаенна листа жержа Ӏалегаге. Хьахетарах. А къонераш, гойша, духьал цхьатарра хьатехай. Уж хьатохар меттала, ута. Хьажал. Уж духьал сибазилгаш хьатоалаш латт. Хьажал. Гойша. И машаллахь, хой силх шу де. Хоза ма дий. Хоза хӀамаш мий шум. Ишта цай хьачуераш хьисти, хьисти. Ала ишта хул кулгаш. Кулгаш хьацийхкач. Хьан Ӏаяхай аз, иттийтта Ӏатихкай аз. Яц кулгаш. Тахан агӀарс бух даппас. Кулгаш ихка. Сибазаш цхьатарра хьатухаш латт. Зангуж фуд ца гича. Иштта юкъ мелленнар сайна бӀарг мегал хьайваккха, хьажал. Ва, хоастам ба хьона, везан Даьла, хьажалаш. Лист ялац, но сибазаш хьахулаш латт са кулгашта. Теркаца деш. Тута, хӀама де дац укх чу со. Сагиг луж яц со, сага вац укх чу. Сона довдаш сага вац, хӀанз аз чӀоагӀа аз оссин де. Алда. Сога хӀама яхаш саг вий хьо яхаш, корзагӀа де дац, жали. Аса лорве, аса лорве, да аса. Хьалаш тез дятас. ТӀаккха хьалла картилгич цхьаькха де гӀадра сибазаш дӀа. Цигга хачи аз мастарг хьаш дӀахьдараш. Аш дӀадо моттиг ханялариса. Яха, яра цхьа хозлах дендар. Укхун тӀа ма ло лист Ӏаежар аз укх шаьш ма дийнге. ТӀаккха, хьажал. Хьажал. Гойша. Хьал. ТӀаккха листа жо хьахад ню, хьахал юл, янц хьахо зала таркхирста дехки бакъдар ял чӀоагӀа яни. Помидор жери, ши овлаш сани шортик. Хьаэхка, овлаш лозда доацаш. Укхаз аз епхи хьачи лилари. Дала тагер. Аз помидорах хьаяхкайр. Ишта лакхи хьатъяна чир, ишта ер фуалунах. Гаьна чох тӀовгар оаллик хов сун. Унах фуал хац, ис хуги хир. Ис хьайига, ис Ӏачига, ух горшокаш Ӏачига, аз ис ер хьалатай, тӀаккха еземиге ер помидор, ер хьачини аз, о, цаӀ димиг аз юх, кхил рус кхули. Бяц рирзай. ТӀаккха, о, сац моги сун. Яхач аз сиха, ухшар тхай беш, ох, дагин помидораш, гаьнаргаш да аз докъдераш. Беркате сагас хьона хьаялча, ишта хьавл хьунераш, алхьамдулиллахь, йиш из енис сунераш. Ираса денераш суниш из дела шийда сагӀин ян. Аз ай сутур мали у помидор яр, нарсер цу хьаянача хьамах. Сейн саго хьаменчо, Дал дез къобал сагӀа дол тоалжи. Ишта ю, ай сагӀин, далур, ишта лукъаз сагӀин. СагӀа чӀоагӀа дакъ сагӀо ма ю балюха тухац. Идин едр балюха тухац, тӀаккха. Ишта хир. Эш помидораш живей, со сихлуй со, хаяц сог дачах ежи со. ТӀаккха е помидораш дайни аз, тӀаккха цхьа дайни аз. Помидор нарсец хьан дае йиш яц йохур. ТӀаккха вейциге дае йиш ян сог. Хьамдад, хьам халс дала халан. Из дайр аз метта йохка яц. ТӀаккха маслу сираш. Ухчи ях. Ухш ца ях. Ухш ца ях. Так, сабар делал. Ши и. Ца и, пхи ирш. И, пхи и кхсирш. Пхи ирш ес, дах нарс гидар сук, хитра хаян чотар да цар. Аз духра дин таже цар яга и кхо марки хаттан дац, опыш буц аз де дендер. Дела дара кодигис цатти ха, яр цуз, хоз хаттан нарс. Ю цу юш цуз. Хакаги я айлайр. Аз я хьаяхкача айр ечсал, но кудар сунер. Хатта, алхьамдулиллахӀ, хьал тахан иштта хьаяьхка аз ераш. ТӀаккха дӀагаьна яьннача аз укхаза петрушка дӀайийнай. Хьажал, хьатӀайоалаш латт петрушка вай кӀезига. Но хетаргахьа кӀоарга дийнад аз ераш дӀа. Бохкар тург бухьунта уларва. Укх чу аз йоаяь котамаш цӀена я. Укх чу е моттиг аз дӀа цунгаш хьаллоза кӀоарга котам укх чу хьачухьа, но хӀанз кхы моттиг лаха аз царна. ХӀанз, бакъдар аьлча, укх чу кхы ца ялар хатта аз, но Даьла воацачох хац, фу хургда, шалца ялийте, шийлла ялца ялийте, ма аз хьачухьа хьайги. Из хов сона. ХӀа, укх тӀехьашка, укх сибаза тӀехьашка из дӀадийнад аз. Редиска. Ер чӀоагӀа дика редиска хиннад. Ер дӀа интернета чура выписать даь, хьадайтадар аз сайна. ЧӀоагӀа чам болаш, чӀоагӀа сок йоалаш, декъа доацаш, хийра доацаш, чӀоагӀа хоза хул цунах аз хьа. Ахканна-м даьд оаха шоана, аз яхаш йола, ца та, ца канал йолаш я-кх уж, аз хьатӀа ма лаьхараш. Нарсаш езар сона кхы, аз укх ведра чу дӀадийнад нарсаг, тӀаккха укх ведра чу дӀадийнад. ХӀанз аз гулъяь аш тийса, бедриг жираш. Нарсаг, укх чу диъннахьа шишша дош помидор ганат дӀадийнад аз. Хулар хургда, ханнар гургда. Иштта хӀамаш да. Лаьттах хьахинна кхеда да, укх чу пишкага ахканна яйх йолаш я. Укх чу, бакъдар аьлча, духхьал из шкартӀой. Лаьтта, укх чура лаьтта пайда дар. ХӀама дӀае, тӀаккха дӀае. Цудухьа лаьтта кӀоаг хьабаьккха, иштта ер санна дӀа, лаьтта кӀоаг боаккхаш, аьхка траншеи йоаккхаш лаьттар, из даьдар аз сайна. Ер-м хьал иштта хьахул укх чура дар. Ер-м хӀама яц, кхы чӀоагӀа хул ераш, кхы дохка, аз шуга дӀахьокха аьнна духхьал хьайцар ер. Хох ба, дӀа банкилгича вай базар тӀа бохкаш бола хох бий. Хоза ба ер хох, селхан копчёный чӀара цани биаб, кӀом бац. А вешта хохах хьахиннаш бола хох кӀом хул сона, из хоза хетац. Ахканна-м биаб оаха ер иштта хьабоаккхаш, бу уж, валлахӀи. АлхьамдулиллахӀ, чӀоагӀа беркат тӀакхир да. ХӀаьта, хӀаьта ма, хӀаьта хох хьатӀабаьннаб. Хьагулбаьбар аз уж, ах ведригича. ТӀаккха ба чӀарбаьккхаш хӀама чу цунна аз хьанга хохах, аз укхаза дӀабегӀаб уж. ХӀанз юха хьатӀабаьннаб-кх ер. ХӀанз дӀачу кхухьаш юха бу уж латта. А иштта ер хьачубаьннабар аз укх чу, екъа гӀолла дӀа ах боаккхаш дӀабе аьнна. Но ер унах хьабаьнна хох чӀоагӀа кӀом хул. Укх чу сайна хий Ӏаоттадаьд аз, цицкхаш дӀай-хьай дитта, ераш цӀенъяьй аз укх сахьте. Укх сахьте аьлча-м оапаш ба сайга йиш йолча хана. ХӀанз цӀенъяьча-м дика дар, хӀанз цӀена мегаш яц аз, хӀанз йиш яц сога чӀоагӀа. Ой, хӀаста бакъахьа, Везан Даьла. Уж дӀалатташ йола ши чайник я сога, Ӏуйрийна, сай укхаза хьабеш яьлча, шаккхе аз цу пишке тӀа тӀаоттаю. Цхьан 10 минута лелийна со хьачуеш, сога дӀайха хул. Иштта хӀамаш да-кх. ДӀахьокхал со хӀанз айса баь болх шуга. Иштта хӀама даьдац аз хӀанз ер мара-кх. Всё. Цу тӀехьа Ӏадика хийла, маьрша дахалда, Везан Даьла. Массарга могаш-маьрша вай, цӀагӀа воацараш, кӀаьнкаш, кегий нах, цӀен нах кхийтта. Ший къахетам йолча АллахӀа могаш-маьрша цӀабоалаболба уж, Везан Даьла. Массане дог делалда вай, Дала дог хьесталда вай, Везан Даьла. Могаш-маьрша хилба бусалба нах, Ӏадика хийла шун. Бийса декъала хийла, Везан Даьла.